Torang ke informasi berikutnya, pemirsa, ternyata ada sosok aktivis asal Sulawesi Utara yang bantu korban tindak pidana perdagangan orang, yaitu Franco Pangerapan, sampe dia boleh tapulang dari Kamboja kong bakumpul ulang deng de pe keluarga. Aktivis ini yang bantu hubungkan Franco deng pihak intelijen. Tidak nyaman dan merasa berdosa bekerja sebagai scammer atau penipuan online, Franco Pangerapan, korban tindak pidana perdagangan orang, bertekad keluar dari negara Kamboja. Sekira 2 minggu bekerja, pertengahan bulan Mei 2023, Franco menghubungi Maria Tarawen, aktivis Sulawesi Utara yang sebelumnya tidak pernah ia jumpai, hanya melalui pesan Facebook dengan tujuan meminta bantuan untuk keluar dari negara Kamboja sebagai tenaga kerja ilegal. 14 hari kita sudah lapor ke Kak Maria. Kak Maria, lantaran kok kita bilang kan ini, Kak Maria kan aktivis. Lantaran kita takut, kali kita balapor langsung di sana, kong jadi sama deng tu yang da mati itu. Jadi kita bilang ini Kak Maria, mulai dari situ no kita mulai minta tolong, Kak, minta tolong kasih pulang akang pa kita. Kita su nyanda tahan di sini, sampe kerja sini musti batipu orang Indonesia, orang Sulut ni banyak. Lantaran kita pe inisiatif no supaya bikin, kalau Kak nyanda percaya, nanti kita kirim no de pe data-data, de pe data-data torang pe kinerja. Pokoknya modul apa semua, torang pe cara kerja semua, kita kirim no pa dia. Sampe data-data korban-korban yang di Sulut sini ada. Sampe nomor-nomor rekening penampung apa semua kita kirim. Sampe de pe otak-otak perekrut ada juga kita kirim. Nah, itu akhirnya Kak Maria percaya. 2 bulan penantian, melalui pesan chat Franco, aktivis Maria Taramen dibantu Dir Intel Polda Sulut, Kasat Intel Polres Minut, BAIS, oknum BIN hingga Kopassus, korban TTPO ini akhirnya bisa keluar dari perusahaan. Awal pertama Franco masuk di inbox, terus terang kita deng Franco ini nda pernah ketemu. Paling cuma baca di Facebook. Nah, pada saat dia minta tolong bahwa dia ternyata diselundupkan ke Kamboja, ya, secara apa, kita memang merasa tersentuh kan, saya pikir ini orang Sulut, kemudian walaupun kita nda pernah ketemu, tapi kita tahu bahwa dia ini memang orang Manado bagitu. Nah, hal pertama yang kita terpikir adalah menghubungi jaringan-jaringan aparat, ya. Salah satu waktu itu kita langsung minta data ke dia, saya bilang, "Mana, mau lia dulu data-data yang ada pa ngana." Ketika dia sampaikan semua dan kita so yakin, nah, kita ketemu dengan Dir Intel, kemudian BIN. Waktu itu kita sampaikan, saya bilang, "Minta tolong bagaimana de pe cara, karena kalian ini lembaga-lembaga nasional, masih bisa mau bantu nanti dia untuk pulang kemari." Nah, ketika data pendukung kita kasih ke Dir Intel sama BIN, nah, dorang percaya bahwa ternyata kita pe berita ini bukan berita hoax atau cuma dengar-dengar dari apa, tapi memang langsung di de pe orang yang minta tolong. Jadi waktu itu langsung kasih apa, dorang bergerak no, dan sampai detik ini, puji Tuhan, Franco sudah tiba di Manado. Saat bekerja, Franco kemudian dijemput pihak kepolisian Kamboja dan imigrasi, kemudian dibawa ke kantor polisi terdekat. Namun dirinya terus dikawal kepala security kantor ia bekerja. Dari Minahasa Utara, Brian Umbo melaporkan untuk Kawanua TV. Dari Franco, pemirsa, torang boleh dapa pelajaran, jangan cepat percaya deng lowongan kerja di luar negeri yang kase janji gaji besar, apalagi kalu de pe gaji cara barekrut ilegal deng nyanda sesuai deng aturan. Kalu memang ada cita-cita karja di luar negeri, lebe bae pake jalur yang resmi, neh.